Aqkaq sukos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20-anr nae 21. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20-anr nae 21. Zaqdeuq-or, nawmaf Kalizaq pyeuf-eu lof-aer, yawqha-euq aqma aqda aerdawq-anr yawqjawr navluf narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer mr gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqda aqma deuq-or, yawqha-euq zaqdeuq nuima paer ni taqjanr. Khoerlof-aer janrnaeq nar, yawqjeq navluf lafkhoer aqyawfmaf nuima baq-ir taef-a. Nymr pov jawr-aq, aqda aqma zaq-anr mae, คือบทบาทหน้าที่ของลูกที่มีต่อพ่อแม่ บทบาทของพ่อแม่ที่มีต่อลูก lawr, aqjox pyeuf nga. Zaq-eu gar nar, aqda aqma-anr mae arpoeq yataq baw naeq-eu, ให้เกียรติ, khanqsaer yabif naeq-eu lawr, yawzeu yabaw naeq-eu, smr nyiq dawq เชื่อฟัง. Aqjeq baqda mirnae nar, zaqdeuq-eu gar nar ต้องเชื่อฟัง ส่วนพ่อแม่ก็คือผู้นำอยู่แล้ว ตำแหน่งเป็นผู้นำอยู่แล้ว teu baqda mirnae ผู้ตามเนี่ยต้องเชื่อฟังผู้นำ cawtae tsawr deuq-aq sheuqghae-eu aqyuif geuf-eu tsawr-eu aerdawq yaw narhaq lof-aer zaq teu daefle teu aqyawf aqda aqma-euq aerdawq yaw narhaq nga. Armyavkhof-eu keuvni yaw narhaq keuv nga laer nar teu khawfni-aq, uicuiv yawshaq mae lawr. Aertsaev nya paq-aer aqcawq paqla-eu lawnmr-aq, กฎหมาย nae janr taq-eu baqda mirnae 18 khof lafkhoer-aq, aqda aqma aerdawq yaw narhaq mae le laer กฎหมาย nae diqtsaev taq-awr nae jav-eu nga. Meuq taq meuq-eu khawfni-aq, บรรลุนิติภาวะ aer keuv nar 18 khof keuvni aertaq nga laer-aq, ภาคปฏิบัติ mr gar le keuv nar teu deuq nav-aer aqcawq paqla mirkhanq lof-aer maqkeuv le nga lawr. Aqcawq paqla mirkhanq nar aqdir aqma taeq dov nga, zaq maqdov-ir mawf nae-aq, nawr yadov-ir-a laer lawr, nawr yadov-ir mae le laer tae tae dov naeq nga. Paqla mirkhanq nar, aerkhawf nymr-aq, taq-iq mirkhanq lafkhoer nar teu deuq nav-aer maqngeur nga siq lawr. Aqjox pyeuf khawfni ngeur-iq, nawr zaq nawr pyeuf ma laer ngeur nar, maqshir tiqzir aqma aqda-eu yawzeu yabaw naeq-anr aqma aqda-euq aerdawq yaw narhaq-eu, yawqkawv navluf yaw narhaq mae laf-eu nar khawfni-aq, yawqkawv navluf larkhawf maqya ngeur-a. Aerkhawf mrcawq mawf mrcawq khoer aqdui haq naeq jav ngar nae, smr dawq nyiq dawq เคารพการตัดสินใจ noeqtsaev-eu jeq-anr ya เคารพ baw. Yawqha-euq nuima-anr maqya lar khawfni-aq, aqda nae noeqtsaev lof-aer uqkeq aqyawf nae noeqtsaev tov-aer taq ma laer tov-eu ma laer lawr. Nawr noeqtsaev ngaq nae noeq lof-aer nawq nae noeqtsaev teu ngaq nuima-anr maqtsaq nya laer caevdzaq-ir-eu aqkawq-aq maqjav gar aer-eu lawr tsuif jeq le le. ให้พ่อแม่ได้รับเกียรติ แล้วก็อิ่มใจ Aqda aqma khanqsaer yabi za-eu mae. Aermawf-eu tsuif nar, zaq-anr noeqkeuv ngae tiqjawr-awr aqda aqma nuima khoer tuq jawvni lawr, yawdaef daef-aer jav paq-aer yabi ghae-eu, คือภูมิใจต่อลูก heulof yabi ghae-eu, ให้พ่อแม่ภูมิใจ แล้วก็ให้รางวัล ก็คือ aqda aqma zaq-anr mae ภูมิใจ jav nar, aqda aqma gharduq-aq รางวัล pyeuf-a jeq, aqda aqma gharduq nar meuq-eu ni gaq ได้รับรางวัล lawr. Ngar beu maqmuiq maqja jeq-anr สนับสนุน maqngeur. Nawmaf hoq-aer zeur deuq taf nar meuq nuima-anr tmq ler lawr le. Zaq teu aqda aqma-euq aerdawq narhaq, aqda aqma khanqsaer javni aqdui ha daeflof-aer aqda aqma gharduq-aq รางวัล pyeuf nga aer-eu dawqtsuif ma ma le. รักพระเจ้า รักโบสถ์ แล้วก็รักพระคำของพระเจ้า Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr khawfni gaq-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu yagaq-eu mae. Teu nar zaq-euq gar yapyeuf-eu lawr. Nymr pov jawr-aq, aqda aqma zaq-anr bae aqjox yamr naeq nga laer ngeur nar, yawqha zaq-anr gaq-eu jeq yabyaq mawr naeq-eu mae. รักลูก ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง Ngar zaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu baqda mirnae, myavpyawq huiqnyir tser-aer teu ngaq-anr maqsiq nya nya lawr. ความลำเอียง aer teu maqsiq nya nya, zaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu mirnae ma. Aerkhawfni-aq, zaq smr ghaq jawr, nyiq ghaq jawr, oeq ghaq jawr, ngaq ghaq jawr-aer teu deuq gharduq lawnmr-aq, ngeur jeq yawshaq mae le. Zaq nuima khoer ngaq da aqma heughaq nae gaq dzae nga laer, ngaq da aqma heughaq taef-aer ghov dzae nga laer, heughaq shar ler nar bi, ngar shar ler nar bifnaeq-a nga-aer laer lawr. Zaq nuima-anr tov-aer maqbi ghae ler ni aqda aqma nuigaq deuq ต้องแสดงออกให้เท่าๆกัน Nar teu nar yawshaq mae laf nar-awq, yawshaq mae. Miqyaer aqduimaf-anr tsawrganr bifnaeq laf mae. Aqjeq baqda mirnae nar, zaq yawmyaq bi cu nyani aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq nya-eu mirnae lawr. Nar teu baqda mirnae Miqyaer aqduimaf-anr tsawrganr bifnaeq laf mae ni. Zaq teughaq nuima-anr aqjox ya yurpaq nga, heughaq-anr ya yurpaq nga laer lawr. Yawtsaq yawdawr dawr-aer yamr-a nar khawf maqngeur-a. Aqgeu jeq nae ya ir nga nar, zaq khoerghaq yur ghae nga laer hawr nae ya janrnaeq nga nae ngeur mae laf. Aqburzaq daefle-euq bawduir maqbae nya gar-anr, aqlizaq daefle-euq gar bawduir zeur naeq lof-aer, aqburzaq jir bawduir za zeur naeq nga laer ngeur mae laf. Maqngeur-a nawq. Aqlizaq-anr kakav zeur naeq lof-aer, aqburzaq jir kakav ya zeur naeq nga laer ngeur mae-aq nar, maqngeur-a. Aqbur aqgeu pov ya bur zeur naeq beu nae, orzawr daef lawr, teu ghawqmya jeq siqlar paf beugar ghawqmya jeq jav-eu mae. Aerkhawfni-aq, zaq nuima khoer tov-aer beugar jeq jav-eu nae laer yabi siqni gharduq aqdui-aq ya janrnaeq-a aermawf-eu siqle. Tiqghaq nav nav กีตาร์นี่-a gar gaq nga, กีตาร์ geuf mawf nga. Aqda heughaq bae กีตาร์ zeur naeq nga, ngaq-anr maqzeur naeq-a nga laer, nawr nuima paer-eu ma maqsaq nga nae. กีตาร์ zeur naeq-awr nawr nir-a nya ma-a nar, maqnir nga nya-a lawr. Aerkhawf yawqjeq yawqnya-eu, yawqjeq yawqya zeur naeq nga nae, hawr lawr durni gharduq teu nar ศิลปะ. Ngaq-euq ngaq gharduq nar-aq teu hmq-eu shaqzanq maqza siq le. Zaqzaq tiq ghaq nae jawr-eu baqda mirnae ma. Aerkhawf zaq yawmyaq ghaq jawr-eu gharduq nar-aq, nishawr paeq heulof-aer heu duq-eu tiv-anr mae, ya dzawq daq keuvle nga lawr nymrjan laer-eu. อบรมสั่งสอน ตักเตือน ด้วยความหวังดีต่อลูก. Yawqha zaq-anr noeqmuiq taq-awr nae, maqbi cawv-aer ni gharduq lawr, aqyawf maqbi cawv-aer ni gharduq, aqyawf bae อบรมสั่งสอน. Miqyaer-euq dawq nae yamaeq ya tsovnaeq-eu. ตักเตือน ตักเตือน laer lar beu daeq-aer maqngeur le. Aqkaq nar daeq gar aer keuv nga, aqkaq dawq teu dawq-anr maqjav nga aer ma nga, ngaq zaq-anr tiqpov daeq-a shir nga laer lawr. Daeq gar aer keuv maqngeur, ไม่ใช่ดุด่า แต่ว่าเป็นการเตือน เตือนหมายความว่า ให้เขารำลึก aqjox paq nga ให้เขารำลึกได้ รำลึกได้ nga aqjox paq nga. Bi noeqmawr nya-eu laer laf, bi noeqmawr nya-eu, bi noeqmawr nya-eu aqdui ha nae ngaeq-aer garkawr ngaeq dawr naeq-awr nae aqyawf yawf bi noeqsiq ler-eu, aqyawf yawf bi noeqmawr nya-eu gar aer keuv nga ตักเตือน laer keuv nar le. Daeq gar aer keuv maqngeur, ไม่ใช่ดุด่า ดุด่าอีกแบบหนึ่ง laer khawf ni-aq, heq laer poq-anr ja mawr naeq-awr nae aqyawf bi noeqmawr ler nya ni heugar mae ตักเตือน laer kur nga lawr. Teu nar รักษา lawr, dawq-eu duqcir dawqpae bae irkeuv nar teujeq dov-eu nga. เป็นแบบอย่าง แล้วก็ไม่วางภาระที่เราทำไม่ได้ให้เขาทำ. Aqyawf-euq daefjeq daefkawv-anr aqdui ha jawr paq nga. Daef-aer yadaef mawr naeq gar aer-eu dawq siqdeq nga le. Aqyawf maqmr coer paq-aer ghae khabae maqciq pi naeq ni, aqdui ha khawf nae maqmr nya paq-aer ghae-eu khabae yawf-anr bae maqciq pi naeq ni, maqciq pi naeq ni lawr, maqbaf pi naeq ni, aqdui-anr dawr-ir bi-anr gar keuv nga. Teu nymr pov jawr-aq tov gar keuv nar, aqma aqda tiq ghaq navnav นิสัย maqmuiq-eu jawr nga jeq. Aqma aqda tiq ghaq navnav aqyawf daefzir lafkhoer mawq-awr geufmawf khoer nae, mawq-awr maqgeuf ler nya-eu baqda mirnae zaq mawq-awr bi geuf ler ni khabae ciq pi naeq-eu lawr, tov jawr nga. Aqda-euq daqdoq geufmawf ngar nae aqyawf daqdoq maqgeuf ler nya lafkhoer zaq daqdoq bi geuf ler ni gharduq khabae ciq pi naeq-awr nae nuinoeq teujeq dawv-awr naeq lawr, haeq lof jav nga teu nar, aqda maqmr nya-eu khabae zaq-anr bae ciq pi naeq-eu laer kur nga. Tov-aer maqya ja nga-aer keuv nga le. Aqyawf geujeq nya nga, aqyawf geujeq mawf nga, aqjeq pyeufler nya paq nga laer aqdui ha ya cawba gar-aer keuv nga. Aerkhawf ni-aq, zaq-euq arshaef khoer nae tsawrkhav, zaqguq guq lar-awr tsawrkhav khavlar-eu arshaef laer beugar le. Zaq-euq arshaef nar aqdui ha khabae ya ciq pi naeq mae. Aqjeq baqda mirnae nar, aqyawf khar mawf lof taev bi geuf ma nar, aqyawf nir gha gar gaq-eu taef ngar nae, ngar mae laf. Aqyawf nir gha gar gaq-eu taef mae, nymr zaq-anr taef muiq teuq laer gaq mae khoer-aq, nar teu baqda mirnae, aqdui ha mawf-eu jeq aqyawf-anr bae ya ciq pi naeq mae, ardanq mae ngae-a. Aerkhawf tiqtiv keuv lar ngae, aqyawf noeqmawr nya-awr aqyawf sharnoeq lar nya ngae, aqyawf yawf-ir bi tser mae nar. Aqyawf yawf-ir bi tser. Lawr, teu tiv-aer keuv ma nae teu nar, arduq-anr tiv beugar. ให้เวลาลูกได้เสมอ แล้วก็เสียสละให้กับลูก. Zaq-anr bae aryamq bifnya-eu aqda aqma ya pyeuf-eu mae nar. เสียสละเพื่อลูก. Yawjeq ma jav ngae, aqduimaf-euq zaq aqyawf-euq โรงเรียน lafkhoer การแสดง kurlaf jav ngar lawr. Aqda iqnan nawr ya oe de, aqma iqnan nawr ya oe de lawr ya ir naeq mae, maqir nae maqghae nya. Ngaq nuima khoer-euq tsawrcawv-awr gaqlar paq ghae mirnuiv khof tiqkhof jav le. Ngaq le zaq jir ni tov-aer, aqda aqma jir ni aqyawf nae gawf ler nae tov bi janrmawf lawr ngaq laer siqlar nya lawr. Aqyawf โรงเรียน dzaw khoer mini marathon laer nya nga, mini marathon. Ngaq กิโลเมตร siq kof กิโลเมตร siq laer bi caev-euq khoer ma. Nar ngar ghaqdui dui-eu baqda mirnae ma, ngeur dzaeq Christmas ปีใหม่ teu ngae yamq-awr-eu jarlif maeq yawmyaq jav mirnae lawr, ngar maqir le-awr nae nawqma bi ir ma laer aqyawf ma nae taef-aer bi caw-aer-eu khoer yawqjawr nav jav pov lar mae ngaq-anr. Aqjeq mirnae nar aqyawf nae mini marathon caev-eu khoer lif-aer khoer lawr, lif-aer khoer ceuq taq-aer jav nga gawr irkanr lafkhoer. Irdov lardov yawqjawr nav-eu mawrmawr jav-eu baqda mirnae, nyiq li-anr nae jav nga laer taef-aer mae yawqjawr nav-euq smq li-anr jav mawf nya laer lawr. Ngaq-euq gardanr jir bi lof bi jav mawf nya. Aqyawf nae bi gawf ler mawf nga. Teu baqda mirnae, aqda aqma teu zaq-euq-anr bae aryamq bif-eu yabi jav nga laer ma de. Teu nar บทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ที่มีต่อลูก. Ngar dawr-ir lawr, รักษาความเป็นพระเอกแล้วก็นางเอกของลูก. Zaq-euq nuima lafkhoer-aq, mirtsaq tanqkhawr khoertav-anr nae superhero พระเอก hawr nae นางเอก nar, aqda hawr nae aqma, yawqha yawq maqngeur. Aqcawq-eu aqda maqngeur, aqcawq-eu aqma maqngeur. Yawqha-euq aqda, yawqha aqma mae, nuima lafkhoer nae พระเอก นางเอก laer taq-a. Nar พระเอก นางเอก aer teu aqyawf nuima lafkhoer maqshir tiqzir bi jav ni gharduq aqdui ha yawmuiq meuq yadaef maeq-eu nar. Oqshawr daef lawr, ngeur mir-a laq. Ngaq aqda khoer ngar ghofler ngae yapir taev dawrdawr jawr khawf ni-a, ngaq nuima khoer ngaqda mae naqba tif, yawqghaq yawqha aqda maqngeur. Oq, mir-a laq, dawr bipyeuf ni gharduq, khoernav maqtser nuima lafkhoer bi ประทับใจ ni gharduq aqdui ha aqda พระเอก นางเอก ya bipyeuf-eu le. Teu nar, dawq yawkawr kawr-anr ngaeq dawq bif ma. Kawrdawr-ir lawr, อธิษฐานเผื่อลูกเสมอ. Yawqha-euq zaq-anr maqnaq maqtsaevler ni, saf ghawrdav maqaer, ghawrka maqaer lawr, guiqlanq ya shar caw naeq mae. Smq byaer smq cae zaq ghae taef-aer maqngeur, saf ghawrdav maqaer, ghawrka maqaer, yufler ngae maqaer, yawqjawr navluf lawr, yawqha-euq zaq-anr bae guiqlanq ya shar caw, maqbyaer ni ya shar caw mae. Kali tsawrhaq, ngaq-anr duqma-aer ประทับใจ nya. Aqyawf yawqha-euq zaq-anr bae guiqlanq shar caw-aer teu le. Mirtsaq ni bi geuf le laer meuq tae meuq bae jawr le-euq aqma tiq ghaq-anr siqnya le ngar, aqda nyiq zeur-aq tiq ghaq-anr bae. Nar ngar เกาหลี mirkhanq-ir ngae tiqjawr, ngaq-euq aqma jawrgar dawqdaef ghaq keuv-ir ma saqlaq-or laer nae, โรงพยาบาล lof-aer janrpyeuf taq-awr nae lawr, ผู้สูงวัย bae cu-eu gharduq โรงพยาบาล lof-aer janrpyeuf taq-awr nae lof-aer cu gar irkeuv-ir nga. Aqpiq piqmawf tiqghaq jawrgar nar, aqpiq piqmawf heughaq, สถานรับเลี้ยงคนชรา gawr jawr-eu khoer-aq, aqgeujeq nga nar, yawqha zaq-anr nawr kar ni guiqlanq shar caw nga. Tiqjeq irkanr nyiq mya nga jawr ciq khoertav yuf canqbar nar canqbar nga, yawqha cawq nae baqdzan zanq nar baqdzan zanq laer lawr, guiqlanq shar jav nar uqduq smq-anr lof-aer arlawr janrtaq gar le-anr guiqlanq shar shar dzaq lawr, guiqlanq shar Miqyaer dawq narhaq guiqlanq shar yuf laer lof jawr taef nga. Arkhof arkhof nae yawqha aqyawf zir damq ciq-eu khoer-aq, zaq gharduq guiqlanq shar caw ghae ni. Ngar ghaq bif mawf mya tsawrmawq mawflar deuq-anr de, khanqlanr taef-aer maqngeur guiqlanq shar caw. Khanqlanr-eu danzar-anr bi danlar ni gharduq guiqlanq shar caw nae. Huiq, ngaq li jawrgeuf-eu maqsiq-or, huiq, ngaq bawr jawrdaef maqsiq-or laer, lawr saf ghawrdav ghawrka tov-aer khanqlanr-eu jeq maqngeur-eu lawr le. Guiqlanq shar caw Miqyaer mae. Tiqnan ngaq-anr tsawqnoeq lar nya uqcawq yawnav-aer ประมาณตี 4 yar civ dzaeq-aer ตี 5 teu ngae yamq-anr, ngaq irkanr ghofler nae nymq-aer ngae jawr ma. Ngaqma saf ghawrka-eu manrlar le, hu laer-eu, ngaq bur miqbof-aer laer aqjox daef daef jawr-eu maqsiq-aer laer mawrmawr jawr nya baq-awq taf jawr nae, mawrnoeq yaq ngaq bae baq lawq baw yuf-eu ma. Tov-aer khanqlanr-eu meuq-anr ma-awr nyaetaq paw ngar nawq-anr ni nya-a ni ma guiqlanq shar caw laer lawr. Khanqlanr-eu baqda mirnae jarlif lafkhoer taq nar, tiqsawq taef-aer awqzir maqmanr lar nya laer lawr. Tiqsawq taef-aer awqzir maqmanr lar nya nawr khanqlanr-eu baqda mirnae, khanqlanr-eu jeq khoer Miqyaer taq-awr guiqlanq shar caw-eu jeq bi jav mae. Tov durni, yawqha-euq zaq gharduq khanqlanr nya laer ngeur nar, khanqlanr khoer taq-awr nae Miqyaer bae anaeq-awr, yawqha-euq zaq gharduq guiqlanq shar caw laer aer-eu taef ma le. Khoernar, aqda aqma zaq-anr yamr naeq hawr nae zaqdeuq aqma aqda-anr mae aqjox yamr khof naeq garkawv-anr tafler. Nar tiqkawv par ler daq maqsiq. Zawq lafkhoer zaq-eu gar aqgeu jeq pyeuflar. หน้าที่ บทบาทหน้าที่ของลูกที่มีในครอบครัวคืออะไร te, yawqha aqda aqma-eu, yawqha aqda aqma-anr gaq-awr aqyuif aqnyir yawkaq yaghoer yagaq-euq mae. รักพ่อแม่ ใช่ แต่ต้องรักกันระหว่างพี่น้องด้วยกันด้วย yawqha-euq ardov, yawqha-euq dmrma, yawqha-euq aqmanr aqda-anr yaghoer yagaq-eu yabi jav-eu mae. Nyiq dawq tiqdawq, yawqha aqda aqma dawq narhaq geuf-awr Miqyaer-euq dawq-anr yadaef caw-eu mae. Yawqha-euq aqda aqma aerdawq yanar, yanar haq geuf, เชื่อฟังพ่อแม่ และเชื่อฟังพระวจนะพระเจ้าด้วย Miqyaer-euq aerdawq hawni-aq yanar haq-eu. Teubaqda mirnae aqda aqma-euq aerdawq aqdui-anr, jarlif dzawr ma le-or, jarlif dzawr ler-awq le-or bur-or, uqduq zmq davler-awq le-awr le bur de, Miqyaer gar mr ler-awq le-awr le bur de, laer dawq narhaq-awr lawr, uqduq zmq le-awr nae Miqyaer gar mr ler-eu, Miqyaer aerdawq yanar haq ler-eu gar-aer keuv smq ma. Smrdawq, zawq gharduq laejae-awr yadamq ciq-eu mae. ต้องเสียสละเพื่อครอบครัว เพื่อพ่อแม่ เพื่อญาติพี่น้องด้วยกัน yawqha aqnyir shaqlar zanqlar baw, yawqha ardov shaqlar zanqlar baw lawr, yawqha aqda aqma shaqlar zanqlar baw, yawqha aqgeu jeq cawba nya nya laer damq ciq-eu arbar เสียสละ khoer yabi mawrlar mae. Nanqgaq ni lawq-awr taef-aer kaqlanr taq-awr, nanqgaq ni internet taef-aer haw-aer, nanqgaq ni iPad taef-aer haw-aer, nanqgaq ni computer taef-aer haw-aer jawr-eu maqngeur lawr le. ต้องเสียสละออกมา aqma-anr bae cawba jav, aqda-anr bae cawba-eu jav-eu gar yabi jav-euq mae lawr. ล้างห้องน้ำ ล้างจาน ทำความสะอาดบ้าน จัดดอกไม้ในบ้าน yawqha zawq-anr yawqha hawsav-eu yabi jav-eu. Kuirkuv lafkuv kuvler taq-awr nae lawq lafkhoer taef-aer kaqlanr taq jawr-eu maqngeur lawr le. Nymr-eu zaq nav ghawqshaq gaq arbar-aer mir-a ngaq-a tiqpov nar haw nar ma, kuirkuv lafkuv kuvler taq dzeur-eu lof-aer jawr nga nawr. Lof ler nae ghofler taf nar bawmq laer tiqpov taef-aer lawq piqtaeq taq-awr, aqda aqma zaq-anr bae yawzeu paer ya baw-aer nga. Lar-eu khof ler khoer khov peuq mq khov peuq-aer, yawdaef jawr-aer bawli-eu laer lawr, haeq teunav ni keuv-aer nga. Zaq nar aqda aqma-anr bae tov guv guv-aer yawzeu ya baw paq-aer ghae, nymr pov jawr aqda aqma teu zaq yawzeu bawlar ngaq nawr, tanqpov-aer parlar ngaq-aer mawf-eu zeuq le. Teubaqda mirnae aqduimaf-euq zaq-eu gar aqgeu jeq nga. ต้องเสียสละ lawr, yawqha-euq aryamq zmq mawf ni yawqha maqya maqzmq-aer, yawqha aqyuif aqnyir gharduq, yawqha ardov gharduq, yawqha aqda aqma gharduq lawr, ya เสียสละ mae le. Teughaq teugar-aer keuv-eu jeq pyeuf le, aryamq yadamq ciq-eu laer teunar. Nuima jerlov ni ghae-awr nuima shawrjaev ni, ganrcoeni yaghae-eu mae. ก็ใจกว้าง แล้วก็มีความซื่อสัตย์ บริสุทธิ์ใจ nuima shawrjaev ni, nuima paer-eu maqbaw ni, nuima paer-eu khoer nmqzaq taq-awr nae khaqjawf ni, khaqjaef ni jawr-eu maqngeur-eu lawr. ไม่ใช่มีอารมณ์ขุ่นมัวอยู่เสมอ ไม่ใช่เก็บงำความโกรธไว้เสมอ ไม่ใช่ lawr. Nuima shawrjaev ni byacaevni, ต้องมีความร่าเริง laer keuv nga lawr. Nuima ganrcoeni, ใจ ด้วยใจจริง น้ำใสใจจริง lawr yataq-eu. Iqbax pyaeq jeq bijav-eu, ngaq dawq tiqdawq, zawq-anr lavpyav lar nya-eu tsawrhaq-euq nuinoeq-anr hawr-eu daefjeq daefkawv-anr yabyaer-eu mae. Yawqha-euq zawq-anr mae, coeqlar paq-aer ghae-eu, yawqha-euq zawq pyav-aer nya paq-aer ghae-eu nuinoeq nuidur tiqghaq navnav ja-eu yagaq-eu lof-a lawr, yawqha tsawrhaq-anr ghofler nae daefler-eu maqngeur lawr, yataq yaf. Aqcawq yawqha-eu zawq bi cae dzaq ni gharduq ngaeq-eu jawr ma nawr tiqghaq navnav, bi daq-aer jawr-a le nawr. Ngar aqbur-eu ngar tiqjeq ngaeq-aer yawf maqdaq nae bi cae dzaq-aer sher. Ngar zaq-eu gar tiqjeq navnav ngaeq-awr khoer aqyawf gharduq-eu maernmr yawkaq bi cae dzaq-aer jer laer, nuima maqdawr-eu tiqghaq navnav nuinoeq bif-anr laf nya jav. Ngar teubaqda mirnae zaq teu jir yasiq nya nga. Tov yagaq-awr nae ngar tov ngaeq ler nar, ngaq-euq zawq-anr bae cae dzaq lar-eu dov-ar jeq nga laer lawr. Teubaqda mirnae, zawq-anr bae pyav lar paq-aer ghae nuinoeq nuidur ha ngeur jeq yur-anr laf-awr nae ya ngaeq lar-eu maqloq-a laer mawq-eu tsuif ma. Teu nar zaq-eu gar, aqcawq naeq-aer taqsheuq caev, aqcawq naeq-aer taqdaeq dzaq haw, aqcawq naeq-aer taqsheuq caev. อย่าเปรียบเทียบกับพ่อแม่คนอื่น อย่าเปรียบเทียบกับญาติพี่น้องคนอื่น อย่าเปรียบเทียบกับฐานะของคนอื่น Ngar mr-ir shaq nya, cawq bu smr meuq-aer nar muiq nga-aer, ngar khoerghaq zaq geufler lawnmr-aq, ngar khoerghaq zaq-eu pyeuf lawnmr-aq, ur laer lawrsar laeq ni, nuima tov noeq-eu lof-aq nuima nyir-eu taef mae. Teubaqda mirnae Miqyaer nae aqdui ha-anr aqgeu ghaq-eu zawq lafkhoer, aqgeu jeq-eu ฐานะ lafkhoer bijawr naeqlaf ngae laer nuikhanr shiqshir jawr-eu ghaq. Cawq nar de, aqjeq baqda mirnae aernar, daefle-eu laer teu aqdui ha maqtser daefle nya. คือเราเลือกเกิดไม่ได้, aryamq-anr khawf ni aqdui ha maqtser geuf nya. Ngar aryamq tser geuf nya lawnmr-aq, Yeqsur Kali-euq aryamq mae tser geuf nae daefle mawf mir-a. Aqkaq-euq arjeuq arca lafkhoer maqneuq geuf ngar, Irsaqleqlav arjeuq arca geuf mawf mir-a ngaq-eu gharduq nar, Yeqsur-anr mawrmawr-aer Yeqsur nae muiqkeuv dawqmaeq gar narhaq narhaq-aer cawq mawf nya ngaq-eu gharduq nar, ngar tser geuf nya lawnmr-aq, ngeur mir-a, nawmaf jir tov deuq mir-a lor. Aerkhawf aqdui ha maqtser geuf nya nga. Dawrtav lavkov-a gar jawr-aq, aqkaq-eu tsawrjeuq lafkhoer daefle nga, khoerngae yamq-anr bi daefle nga Miqyaer ngaq-anr bae. Teubaqda mirnae lawr, aqcawq naeq-aer maqya daeqdzaq nya-eu, arshaev maqya daeqdzaq nya-eu, smrmuiq smrbaw-eu zawq, tsawrshaq-eu zawq laer aqdui ha aqgeu jeq-eu aqgeu zawq lafkhoer daefle hawq ngir maqya sheuqcaev haw, maqya daeqdzaq haw. Tov-aer sheuqcaev-awr tov-aer daeqdzaq daeqdzaq-aer nuima noeq nyir-eu lof-aq coeqlar jeq jav taef mae. Lawr, muiqlar jaqlar-eu jeq maqjav. Aerkhawf ni-aq, daeqdzaq sheuqcaev-aer teu, yawqha-anr coeqlar paq-aer maqya ghae ngar nae, ghovshaw daef lawr. Aerkhawf yawqha aqjox muiqdav lar nya paq nga, yawqha aqjox jaqdav lar nya paq nga, aqcawq laejae jav lof ngar jir ya laejae nga teu yawmuiq dzerzaq lof nar-aq, OK, laejae ghae le-awq-a. Aerkhawf yawqha-anr bi coeqlar paq-aer, yawqha-anr bi deuqlar paq-aer daeqdzaq-eu taqjawr. Shirle dawq, Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-eu jawrzar-anr yajawr-eu mae. คือพระเจ้าให้คุณมีตำแหน่งอะไรก็อยู่ในตำแหน่งนั้น Yawjeq maqjav ngae, nawr zaq, aqda aqma-euq zaq nyiq ghaq tiq ghaq lof-aq, nyiq ghaq tiq ghaq-eu daefjeq daefkawv aqjox-aer daef nga laer yasiq nya mae. Zaq teu tiq ghaq tirghaq nir saq-aer maqdur ler nga de. Ardov dov saq ghaq-eu daefjeq daefkawv tiqjeq, aqghanr ghaq-eu daefjeq daefkawv tiqjeq, zaqsaq ghaq-eu daefjeq daefkawv tiqjeq laer nga. Nawmaf zaq smr ghaq jawr lar-awr yawsar geuf khawf, aqgeu zawr maqkaq zaq teu smr ghaq jawr lof-aq teu, arcuiv cuiv dur ler mae nar, ardov dov saq ghaq maqngeur nar, arcuiv cuiv dur ler-a. Lawr, aqghanr ghanrcae ghaq khawf ni arcuiv cuiv dur ler mae. Tiqzawq tiqzawq aqghanr dur ler-a. Zaqsaq ghaq nar, liqsaq maqngeur nar miqsaq ghaq jir ni, tiqzawq tiqzawq liqsaq, tiqzawq tiqzawq miqsaq khoer uicuiv cuiv dur ler laer ghae nga. Aqyawf duq aqyawf tiv. Lawr, oqshawr daef lawr. Daefle lawnmr-aq, ngar ardov daefle mawf mir-a laer lof-aq jir mae. Ngar yawzaq-anr ngae noeq haw lof-aer ma le. Ngar yawzaq-anr ngae noeq haw-euq khoer ma, ngaq ardov laer pyeufle da, nae sar maqngeur nga-aer laer taef noeq lar nya. Jeq baqda mirnae nar, maeqtsoeq yawshuif zeur ma nar ardov aqtir uq yawshuif ya. Ardov nae dm dzer-a nae aqnyir ngar bifnaeq-a mae nar, lor-aer lawr. Ardov nae-euq saeqnawv nawq caer ghae-awr aqyawf yawshuif zeur mawf nar, ngar bi bifnaeq lar, ngar yawmawf mae. Lawr, mawrdo ngaq nar arcuiv maqhuiq maqhuiq-a siq ngar ardov-aq. Yawzaq-anr noeq khof zaeq mir-aq, ui, ardov yawgeuf lawnmr-aer, ardov yawgeuf lawnmr-aer laer, tov noeq teu par nya mae-aq, jawrzar par nya mae-awr. Yawzaq mq par nya. Lawr, tiqjeq mq pyeufler nya. Teubaqda mirnae, yawqha-euq jawrduq jawrzar yawqha daefjeq daefkawv-anr yawqha ardov-aer tiq yar ha geuf-awr aqjox lavmeuq dav nya paq nga laer ya daef la le. Teu-aq zaq-eu gar, zawq lafkhoer-euq zaq-eu gar pyeuf mae ni. Laeqhmq siq, arciv-eu kawrkawr-aer laeqhmq-eu yawmyaq baqda mirnae mq par ghae nya nga. Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.